Bismillahir Rahmanir Rahim. Sii ko ngaran o Allah, a masalinggagaw, a makalimoon. Alif Lam Mim. Alif Lam Mim. So Allah i matao ko pakaantapan iyan roo. Tilka ayatul kitabil hakim. Giyaya na manga ayat ko kitab a katatagoan sa ongangen. Hudan wa rahmatan lil muhsinin. A toroan go limo ko mipipiyapiya. Alladhina yuqimunas salata wa yu'tunas zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. A so ipepemayandeg iran so sambayang go petonayen iran so zakat, go siran na so akhirat na siran na tatangkeden iran. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Siran man i tetakna ko toroan a poon ko Kadnan iran, go siran man na siran i pemakadaeg. Wa minan nasi man yashtari lahwal hadithi liyudilla an sabilillahi bighayri ilmin wa yattakhidhaha huzwa. Ulaika lahum adhabun muhin. Na aden a ped ko manga manosiya a taw a pepemasa sa katembangan a totol, ka an makadedeg ko lalan o Allah, a kena a ba katao, go pegembaalan iyan a kasandagan. Siran man na aden a bagian iran a siksa a pekahina. Wa idha tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran ka'an lam yasma'ha ka'anna fi udhunayhi waqra fabashshirhu bi'adhabin alim. Na igira pepengadiyan on so manga ayat ami, na tomalikod a mananakabor, lagid o ba niyan oto da maneg, lagid o ba kiyatagoan so mbala a tangila niyan sa kabengel, na pepenotolang ka on so siksa a malipedes. Innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun na'im. Mataan a so miyamaratiyaya go pinggalebek iran so manga pipiya, na aden a bagian iran a manga sorga a pakalma. Khalidina fiha wa'dallahi haqqan wa huwal azizul hakim. Makakakal siran on, diyandi o Allah a benar, na sekaniyan so mabegr a maongangen. Khalaqas samawati bighayri amadin tarawnaha wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa batha fiha min kulli dabbah wa anzalna minas samai ma'an fa anbatna fiha min kulli zawjin karim. Inadn iyan so manga langit a da a manga polaw sa kiilay niyo sekaniyan, go piyakabekenan iyan so lopa sa manga palaw ka angkano niyan di pekekaog, go iniparak iyan on so oman i baraniyawa, na piyakatoron ami poon ko kawang so ig a oran, na piyakatho ami ron so oman i pisoson a mapiya. Hadha khalqullah, hadha khalqullahi fa aruni madha khalaqal ladhina min dunih, balidh dhalimuna fi dalalin mubin. Giyaya a inadn o Allah, na pakiilay niyo raken o antonaa i miyaadn o siran a salakaw rekaniyan, kena ka so manga darowaka na matatago ko kadadag a mapayag. Walaqad atayna Luqmanal hikmata anishkur lillah, wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsih, wa man kafara fa innallaha ghaniyyun hamid. Na sabnsabnar a inibegay ami ko Luqman so ongangen, na pitero on a panalamat ka ko Allah, na sa taw a manalamat, na makapenalamat sa rekbo o ginawa niyan, na sa taw a mongkir, na mataan a so Allah na angkosa pepodiin. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله، إن الشرك لظلم عظيم. Na gowani na pitharo o Luqman ko wata iyan a sekaniyan na pephengthomaan iyan, hay ikaritan ko, di ngka sekotoon so Allah, mataan a so kapanakoto na titho a kandarowaka a lebi a mala. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن، حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين، وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Na piyanginsana ami ko manosiya so mbala a loks iyan. Kiyaawidan sekaniyan o ina iyan ko kalemek a maliliyawaw ko isa a kalemek, go miyakagenek somoso ko sold a dowa ragon. Panalamat ka raken ago so mbala a loks ka, sii raken so khabolosan. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا، وصاحبهما في الدنيا معروفا، واتبع سبيل من أناب إلي، ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. Na o ba ka iran beesa sa kisakotoon ka raken ko da a reka on a katao, na di ngka siran pagonoti. Go pakipagpeda ka kiran sii ko doniya sa adat a mapiya. Na kedeg ka ko lalan a taw a mimbalingan sii raken. Oriyan iyan na sii raken so khandodan iyo, na phanotholen ko rekano so pinggolaola niyo. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة، يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات، أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله، إن الله لطيف خبير. Pitharo o Lokman, hay ikaritan ko, mataan aya a o aden a maaden a amal a timbang o ood a hardal, na matago sii ko lakongan, odi na sii ko manga langit, odi na sii ko lopa, na italingoma sekaniyan o Allah. Mataan a so Allah na lambas i katao a kaip. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك، إن ذلك من عزم الأمور. Hay ikaritan ko, pamayandegen ka so sambayang, go sogoon ka so mapiya, go saparen ka so marata, go phantang ka ko apiya antonaa i minisogat reka. Mataan a giyoto man na ped ko mailot a manga sogoan. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا، إن الله لا يحب كل مختال فخور. Go di ngka tengkiriin so biyas ka ko manga manosiya sa kapanakabor. Go di ka phelalakaw ko lopa a mangangandeg. Mataan a so Allah na di niyan khababayaan so oman i takabor a masalibantog. واقصد في مشيك واغضض من صوتك، إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. Go sokodi ngka so kapelalakaw ngka, go pakainaya ngka so sowara ngka. Mataan a aya piyakagowagowad ko manga sowara na sabnar a so sowara a himar. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة، ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. Ba niyo da mailay a mataan a so Allah na piyakaphasiyonot iyan rekano so nganin a sisii ko manga langit ago so sisii ko lopa, go siyamporna iyan rekano so manga limo iyan sa mapayag go masolen, na aden a ped ko manga manosiya a gii makiphapawala makapantag ko Allah a kena a ba katao, go di toroan, go di kitab a miyakabegay sa sindaw. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا، قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير. Na igira a pitharo kiran a kedegen iyo so initoron o Allah, na tharoon iran a kena ka aya kedegen ami na so miyatoon ami ron so manga loks ami. Ati apiya aya betad o shaytan na pethawagen iyan siran ko siksa a pesokayaw, na aya iran den phagonotan. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. Na sa taw a imbayorantang iyan a ginawa niyan ko Allah, a sekaniyan na phiphiyapiya, na sabnar a kiyakaptan iyan so kapta a mabeger. Na sii ko Allah so khaakiran ko manga olaola. ومن كفر فلا يحزنك كفره، إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا، إن الله عليم بذات الصدور. Na sa taw a mongkir, na o ba ka mapakamboko o kiyaongkir iyan, sii rekami so khandodan iran, na phanotholen ami kiran so pinggolaola iran. Mataan a so Allah na katawan iyan so sisii ko manga rareb. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. Phakasawitn ami siran ko doniya sa maito, oriyan iyan na pakapagbongn ami siran ko siksa a sangat. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. Na ibt ka o isaan ka kiran o antawaa i miyadn ko manga langit ago so lopa, na mataan a ptharoon iran dn a so Allah. Tharoa ngka a so podi na rk o Allah, kna ka so kadaklan kiran na di iran katawan. لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد. Rk o Allah so nganin a sisii ko manga langit go so lopa. Mataan a so Allah na skaniyan i angkos a pphodiin. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. Na apiya pn mataan a so matatago ko lopa a kayo na manga pansom, go so kalodan na dawat, na omanan iyan oto sa pito a manga kalodan, na di thaman so manga katharo o Allah. Mataan a so Allah na mabagr a maongangn. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير. Da ko kiyaadna rkano go da ko kapagoyaga rkano inonta na lagid o ginawa a isa. Mataan a so Allah na pphakan'g a pphakailay. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. Ba ngka da mailay a mataan a so Allah na pphakasold iyan so gagawii ko dawndaw, go pphakasold iyan so dawndaw ko gagawii, go piyakaphasinot iyan so alongan ago so olan. Oman i isa na pkdg ko lalan iyan taman ko taalik a pphantowon. Na mataan a so Allah na so gii niyo nggolawlaan na kaipiyan. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. Giyoto man na sabap sa mataan a so Allah na skaniyan so bnar. Na mataan a so pphanongganowin iran a salakaw rkaniyan na ribat. Na mataan a so Allah na skaniyan so maporo a mala. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Ba ngka da mailay a mataan a so manga kapal na pphmangtas ko kalodan sabap ko limo o Allah, ka pphakiilay niyan rkano so manga tanda iyan. Mataan a adn a matatago roo man a tito a manga tanda ko oman i mapantang a mananalamat. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. Na igira kiyakolobn siran sa bgl a lagid o manga palaw, na mangni siran ko Allah a totolabosn iran rkaniyan so pangni, na kagiya a sabtn iyan siran a iraot siran ko kalopaan, na so sabaad kiran na miyaginontolan. Na da a sangka ko manga tanda ami a rowar ko oman i makadorat a miyongkir. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Hay manga manosiya, onoti niyo so Kadnan iyo, go kalk iyo so gawii a da a kiyogop o mimbawata ko wata iyan. Go da ko inimbawata i ba niyan kaogopi so mimbawata on sa maito bo. Mataan a so diyandi o Allah na bnar. Na o ba kano malimpang o kaoyagoyag ko doniya, go o ba kano malimpang sa sabap ko katigr o Allah o pphlilimpang. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. Mataan a so Allah na sisii rkaniyan so katawi ko bangkit, go so kapphakatoronan iyan ko oran, go katawan iyan so nganin a sisii ko manga tiyan, na di katawan o baraniyawa o antonaa i mapnggalbk iyan mapita, go di katawan o baraniyawa o anda i lopa a phatayan iyan. Mataan a so Allah na matao a kaip.